Ia, ko oko mai loa tatou ki te fakaotiga te polokalame i te aso tenei. E molimoli atu kae siki atu fakafetai lasi ki a tatou katoa konei ko kau fakatasi mai i te aso nei, maise mo te fenua ko Nukulaelae. Patipati mai mo oulua lima mo te tusaga Tuvalu ne fai ne laua i te aso nei. Malo fakafetai. Ladies and gentlemen, we have now come to the end of our program for the day. A round of applause for Nukulaelae community for doing such a great job representing Tuvalu. Patipati mai oulua lima. Taimi tenei ka hand over nei au ki te coordinator of the Tuvalu Village, Miss Elena Tapuaiga, to officiate te closing ceremony a tatou mo te aso tenei. Patipati mai oulua lima mo Elena Tapuaiga. Ladies and gentlemen, give the applause to the Master of Ceremony, Mr. Yanea Janet Vainui, for the great job she has done. Now, you have seen our culture and tradition. It's unique. You have witnessed the importance and the richness of our culture. So this is the Pasifika Festival, and it started since 1989. Now the question is, what has the festival done for Tuvalu?